Tene siu dinkhai de. Pase haibo tu sa bamla tu chiu-e. Haibo tu zan sa. Rambabo pa haise aliu gai wa kha kam kam lu pachun tha ra. Dopiang pun sakbo tu. Chiu-e. Pase chiu hai, hai ran maga, hai baning ga, chaga piu chiu aliu du pui lu ra. Tao a bam matu e chiu-e. Chaga piu chiu hai bag ra me chaga mang kam me. Chaga piu dui kam se lu chaga kala kho. Yum tu dui chiu ra thasa. Zau ram ni phung pa le. Zau ni teng huang. Tan mak dong se hang lam phai chiu-e. Tan dong se lam tu kha. Chiu. Atun ni tu bam tu, bam la tu. Yang was ma ga. Yang was la sa. Pakhao si lu. Di chiu mi din mageng lu lo. Chiu, chiu din puang din mageng pa lu lo. Chiu. Sang ne khan bala sa. Palui ga chiu khai lu. Pakhao di di ma ga. Haibo se Kawiyang gu panao riak. Panao riak de se. Drawing si magu ma kha, kui mira ma. Ni ma mira ma drawing si magu ma. Yang tu mangao kalu mainiu ira mise dei, tidin se dei, mengsang lamkhai. Kasang kangao hina niu khan jawang, kangao hina niu thun jawang, nda khangna ara pin panun na je ngaolu makge. Haije kiu-e, haide ilo, ga khan te je ijeng ga pui ganiu. Kaigui yang dejiu kathengbe kadibe piu selo. Makhao chirai dejiu din mageng lui selo. Sangmai jao. Mana saka dei chi dei katheng kadi maisuang. Ngao mageng-e Niamning ke thiu kabam hanu. Ya, si tamba.